Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Kua fai kumikumiaga ke he taha tula vai he vahāloto ha Vaiea mo Talamaitoga, ha kua tuahā ko e tau mahani fakahanoa he falu tagata kua takiva e vai. Kua manako a Niue ke tutaki atu ke he matakau he Tau Motu Kau Fakataha, ka e pehē a Niu Silani, kaeke kua pihia, to lauia foki e tuaga mo e fakafetuiaga ha Niue ko e tau tagata Niu Silani. Fakamailoga ai 13 e tau he fakatū ai e Faahi Gahua Tāoga Niue, mo e hafagi ai falu tau fakatātā ha lautolu ke o atu e tau tagata ke kitekite atu ki ai. Fetoko ai e matakau lakapī liki ha Niue ke he falu a tau feua i Afelika Toga, ke malikiti hake tuaga ha lautolu ke he tau feua he lalolagi. Kua fai tauteaga tuai ke he tula vai ne toka atu ke he vahāloto ha Talamaitoga mo Vaiea, ha ko e tau mahani fakahanoa he falu tagata. Ko e tau hokotaki ne kua moua mai he matua ekepule he maaga ko Vaiea, pihia foki mo e falu tau tagata ne kua nonofo tata atu ke he matakavi nā. Tokologa a lautolu ne kua fakakite e tau manatu nākai fiafia ke he tau fakailoaaga ke he kupega hila. Mo e kua iloa mai ko e tau tagata nei ne kua konahia mo e fakahanoa ai ke he tula vai, malona ai foki e taha he tau paipa vai. Fakatutala ai mo ia e takitaki ne leveki atu foki ke he Faahi Gahua Vai, ke iloa tonu e lekua. Ko e ua e lekua. Ko e lekua fakamua ne iloa e mautolu, ko e fiafia he tau fānau he tapa vai ia, tula vai ia, ti pakia e paipa, ti maona. Ti ko e ha mautolu iloa ko e, nā ia ha mautolu iloa ko e paipa kua maona, ti kua taute tuai he fānau, ti kua mau. Ka ko e taha foki e lekua ne hokotaki mai he hau ia he ekepule a Vaiea. Pehē ko e liga koukou he fānau i loto he tula i Vaiea, he taha fiafia ha lautolu, taha faahi tapu he mole, he fekau fakamua. Ti ko e tala ia ni ne kua nofo, ti iloa fakahaga mo e ai mogonei. Kua lali a mautolu ko e heigoa mooli e mena ne tupu. Ko e mooli, ko e koukou he tau fānau ia, ti ko e ha ia ne fai leleoa mo e kumikumi foki. Mo e ha ia foki ni ha mautolu a tau tauteaga mo e faahi malolō tino mogonei ke sivi e vai, ko e fēfē. Ha kua tupu ai e lekua nei, ko e heigoa e tau fakatokatokaaga he Faahi Gahua Vai ke fakameā ki fafo e tau tula vai nei ki loto he maaga ke maeke e tau tagata ke fakaaoga e vai nei ke he tau loto kaina? Tuga ni fa mahani, ka pehē tau tula haana fa o na mautolu, ti kua hoko magaaho ke fakameā, po ke pehē kua fai lekua ti kua hokotaki mai faahi fale gagao, ai malolō tino, public health. Ti ai e tau puhala mautolu ka ke fakatafe vai mo e fakameā, ti liu ni ke fakapoki foki. Ko e tau puhala kua fa mahani ai a mautolu ke he tau puhala ia ka pehē ko e fakameā he tau tula vai. Ti ko e ai fai kehe foki ni mena ia ka pehē ni ka he faahi malolō tino ai ti mitaki e vai, e o na mautolu ka ke fakameā. E taute ni fa, e taute pihia ka e mogonei. Ia ka he tau results ko e taha ni mena ne leo ki ai mogonei ke iloa he hola 2 he aho nei. Ka ko e tau tesi ne taute i neafi, e falu tesi, e mafola. Ti ko e leo nai mena ke he faahi malolō tino ke lata mo e taha tesi o ka hiko ia, ke iloa la he hola 2 he aho nei. Ko e fai onoonoaga nakai e Faahi Gahua Vai ke puipui e tau tula vai, ke puipui mai e tau tagata ne fa o atu mo e kunu mena? Ha ia ni tau puhala foki ka hane fakailoa ke he tau tagata. Tau puhala nei ka ke lali ke fakailoa he TV, letiō ke he tau tagata ka ke ua matahavala e tau koloa, tau tula, ke he tau koloa oti, tau tula, e tau koloa na mautolu, ko e koloa ni he fakatufono. E, lauia foki ni tau tagata ka o na lautolu ka ke taute pihia. Ko lautolu foki ni hane inu foki he tau tula mo e vai ia. Mo e fakamalolō ni ha ke hataki e tau tagata ke ua kunu eni e tau koloa ia he tau tula mo e ko e tau koloa mahuiga lata mo e tau tagata. Tau momoui he tau tagata. Mo e ai mogonei kua lali foki ti ke taute ke tuku e tau fence, tau pā, ke ua hoko e tau tagata ki loto he tau tula vai ni, pihia foki ke he tau pamu vai. Tau mena ia mo e mautolu ne onoono, lahi mua ka ko e tau ni ka ke he tau sene. Kaeke kua nākai fanogonogo e tau tagata mo e fakatumau ni ke o atu mo e kunu eni ke he tau tula vai, ko e heigoa falu a tau ha lautolu a tau fakahala? Ko e ha ia e tau fakahala e tau tagata nei ne toka i loto he pepa matafakatufono vai, Water Act 2012. Ha ia e tau matafakatufono ke puipui aki ha, mo e taute ke he tau mena ke he tau tagata ka pehē kua tumau ni ke ke kunu mena mo e moumou e tau koloa ha tautolu. Ti ha ia e tau, ka e fia loto ka ke hoko ke he tau vala ia. To mo e tua ka i la fiha maka e tama tau mena pihia ne tupu ke he motu ha tautolu. Ka e amanaki ni ha ke ai fai mena pihia ne tupu foki mo i mua. Ko e magaaho nei fakatumau e faahi gahua vai, fakalataha mo e faahi gahua leoleo, ke kumikumi ko e heigoa e lekua ne kua tupu. Kua taute ai foki he faahi gahua malolō tino ha lautolu a tau kumikumiaga ke he vai, ke he aho i neafi, mo e kua moua mai tuai e tau kumikumiaga he aho nei, kua nākai lauia e tula vai ke he ha moko, po ke gagao kelea. Ha ia ni e tau puhala foki ha ne fakailoa ke he tau tagata. E tau puhala nei ka ha ke lali ke fakailoa he TV, letio, ke he tau tagata ka ha ke ua matahavala e tau koloa ha tautolu, ke he tau koloa oti ha tautolu, ai ko e tau koloa ha mautolu, po ke koloa ni he fakatufono. E lauia foki ni e tau tagata ka onoono a tautolu ka ke taute pihia. Ko lautolu foki ni ha ne inu foki ha he tau tula vai ia. Mo e fakamalolō ni ha ke hataki e tau tagata ke ua kunu eni e tau koloa ia ha tautolu mo e, ko e tau koloa mahuiga lata mo e tau tagata. Tau momoui he tau tagata. Mo e ai mo nei kua lali foki ti ke taute ke tuku e tau fence, tau pā, ke ua hoko e tau tagata ki loto he tau, ke he tau tula vai nei, pihia foki ni ke he tau pamu vai. Tau mena ia mo e tau ne nono, ko e lahi mua ka ko e tau ni ka ke he tau sene. Ha ha i ai e tau hatakiaga foki mai he faahi gahua malolō tino ke he tau tagata ne nonofo atu ke he maaga ko Vaiea, pihia mo lautolu ne nonofo atu ke he matakavi ia i Talamaitoga, ke tunu ai e tau vai to inu po ke fakaaoga. Kua fai onoonoaga e faahi gahua vai ke talaga ai e tau pā puipui, ke puipui aki e tau tula vai ke ua liu foki e tau tagata ke o atu fakanoa mo e taki vai e tau tula vai. Ko e fakakiteaga he tau manatu he matua Palemia ne kua manako ai a Niue ke tutaki atu ai ke he matakau he tau motu kau fakalataha ko e UN, kua pehē mai a Niu Silani ke liu ke fai onoonoaga ki ai. Ko e fakafetuiaga ha Niue mo Niu Silani ne kua fakamooli ai ke pule ni a Niue ke he haana tau fakaholoaga, ka e eke ai foki mo e tau tagata Niu Silani. Talahau he Palemia ko Toke Talagi ke he haana fakamatalaaga he aho futi matini, e manako ha Niue ke malolō e tuaga mo e fai talahauaga ke he tau fekau mahuiga ke he lalolagi. Kua fai fakakiteaga foki e faahi ne leveki atu ke he tau fakafetuiaga ha Niu Silani mo e tau motu i fafo, nākai maeke a lautolu ke taofi e tau manako ha Niue ke matutaki atu ke he UN, ka e pehē mai kaeke kua pihia e hagaaoaga he kautū, to lauia foki e tuaga ko e tau tagata Niu Silani. Ka e pehē e Palemia ke he tau vala tala he Leo Taogo Niu Silani, maeke ke liu ke kitekite ko e heigoa e fakafetuiaga ha Niue, nākai fai hikiaga. Kaeke ke onoono atu foki ke he falu tau atu motu ne kua nonofo i lalo hifo ia Amelika, ka e hokotia ia lautolu ke tutaki atu ke he UN, kua lata foki a Niue ke fai onoonoaga ki ai. Ko e tau laliaga he Atu Luga he tau magaaho kua mole, kua nākai talia e Niu Silani mo e tatai ni e tuaga ha lautolu mo e ha Niue. Pete ni he pihia e tau vala tala, ka e pehē e Palemia ha Niue, nākai fai amanakiaga e Fakatufono ke fai hikiaga ke he tau fakafetuiaga mo Niu Silani. Ne hafagi ai falu a tau koloa fakatātā ke he ofisa he Tāoga Niue ke he aho nei, mo e fakamanatu ai foki 13 e tau tali mai he fakatū e faahi gahua, ke leveki e tau tāoga mahuiga he motu. Ko e faahi gahua Tāoga Niue ne tamata ai ke he magahala he fakatufono ha Young Vivian, mo e lagomataiaga he fakatufono Niu Silani, he magaaho ne takitaki ai a Helen Clark. Ko e fakaholoaga he aho nei kua liu ke fakamanatu ai e hauaga he faahi gahua nei, mo e hagaaoaga ki mua. Pete ni he loga foki e tau gahua ke taute kua fai magaaho, to maeke ke fakamooli e tau amanakiaga he faahi gahua. Leva foki e manako e faahi gahua ke taute e fekau nei he 3 tau kua mole. Ka ko e mena ne tupu fa fakaholo tumau mo e fakatolomaki ki mua ha kua loga e tau lavelave. Ti manatu e faahi gahua pete ni e loga e tau lavelave, ka e kumi e magaaho ke taute e matagahua nei ke fakamanatu aki e puhala loa nei, ne fenoga mai ai e Tāoga Niue, fakalataha mo lautolu ne kua fuhi ulu fakalataha ke he tamataaga he matagahua. Ko e tau tau takitaha fa mahani e faahi gahua ke fai fakatokaaga ke lata mo e pule fakamotu, mo e kua fifili ai lautolu ke fakamatapatu ai e tau nei, ke he tau tala, mo e tau ata ke fakamailoga ai, 170 e tau he hoko mai e tala mitaki ki Niue, pihia foki mo e tuaga he 50 e tau Iupili he aoga tokoluga, he fakatū ai i Paliati. Lalahi ha mautolu a tau manako he kamataaga he tutala he tau mena nei, ke fakatātā ke he Millennium Hall, po ke ha ha i ai taha kaina pauaki ke fakatātā ki ai. Ka e hoko mai ke he magaaho fakamui, kūkū lahi e tau magaaho, mo e gahoa foki e tau koloa, mo e loga foki ha mautolu a tau fekau ne fa taute mai he puhala he tau. Ko e agaaga he tau fakatātā nei ke fakalagalaga aki e tau manamanatuaga ke he tau koloa ne matutaki mo e tau veveheaga ua nā ne fakalea atu au he magaaho ka mole. Ke kamata e fakalagalaga ia, mo e o mai e tau tagata ke kitekite, o mai e tau fānau aoga, ti maeke foki a lautolu ke lalafi falu he tau koloa, ke he fakamaopoopoaga nā. Nākai oti mai ni he mahina nei. Ka e amanaki ke hoko atu ke he tau ka hau, tuga ni e fakatātā fakamua ha mautolu ne taute he tau ka mole, hagaao ke he felakutaki fakamua he lalolagi, fano agaia e fakatātā ia he magaaho nei, ti ua lalafi foki e mautolu i ai, mo e liu ke kumikumi e falu a talahauaga ke fakamaopoopo, to nākai oti e tau talahauaga po ke maopoopo e tau talahauaga. To hafagi ai e tau fakatātā nei, ke hoko atu ai ke he tau ka hau, mo e amanaki to maeke ke fakalaulahi atu ki ai. Taha foki e matagahua ne kua kitia, kua lali ai a lautolu ke liuaki mai falu a tau puhala talaga fale lauluku. Fakamaama mai he taha he tau tagata gahua e matagahua nei, ke lata mo e talagaaga he fale. E talagaaga nei ke maeke ke fakakite e taha fale he tau mamatua he vahā ia, ne fakaaoga ke nonofo ai ka o ke he vao, po ke pehē falu talahauaga ha maua tau kumikumi, ko e tau fale fa fakaaoga foki he tau mamatua, kaeke kua hēhē a lautolu he vao. Ti ko e fale ha maua ne talaga, ko e fale fakakitekite noa ni. Ti tuga onoono ki ai, lahi mahaki e fale ha maua onoono ki ai. Ha ko e tau laulahi tau fale he tau mamatua he vahā ia, mena ai tokoluga hake pehē ko, ko e lali ni ke malu e tagata he kelekele. Ti moua foki e falu a kumikumiaga, ko e falaulahi ni tau fale luku he vahā ia ke taha ni e faahi ka puipui. Ti fakatūtū mai e tau akau failau, fano viko he tau faahi ne toka noa he fale ke malu. Kaeke ke onoono ke he fale nei, nākai uka lahi ke fakatatai ke he fale pola, ka e ha ha i ai e tau koloa po ke tau puhala ne kua lata ke muitua ki ai. Ko e fale luku, tuga ni a pehē fakapalagi ha ko e temporary house, ko e fale ai tū leva, ke tuga e fale pola, ke ha i ai pauaki ni e akau ke fakaaoga tuga ko e kafika. Ka ko e fale luku nei, ha akau noa ni, ha akau ka maeke ke fakaaoga. Ti ko e ha maua a tau akau ne fakaaoga he magaaho nei, ko e kafika mo e kulivao. E lali ni a maua ke moua e tau akau ne hakohako. Ti ko e tau lauluku mai, ko e lauluku lā ne ui ke mahuiga he fakaaoga, ha kua laulalahi mo e lauloloa foki e luku ia. Ko e fale ia ha maua ne talaga lahi mahaki, ti ko e mena ia, katoa e tolu e aho e talaga ha maua e fale. Ko e gahua lahi ni ne uka ke o ke kumi he tau lauluku, ke ta mai ke puipui aki e fale. Ko e taha puhala nei ke fakakite ai ke he tau atuhau falu a tau tāoga mahuiga he tau mamatua mai he vahā ia, ke moua foki e tau fakaakoaga mo tāoga ke he ha lautolu a tau momoui. Taha foki e fakaholoaga he aho nei ne fakahoko ai ke he aoga tokoluga, ke lata ai mo lautolu e tau fānau vahega 7 ke he 10, kua maeke ai a lautolu ke fakatātā ai falu ha lautolu a tau koloa gahua lima mo e talatalai. Ha ha i ai foki e tau fakaholoaga ha lautolu e tau vahega, ke fakatātā foki e tau koli, po ke tau lologo. Kua eke ni e tau fekau pehē nei ke fakamahuiga e tuaga he vagahau Niue mo e tau aga fakamotu ki loto he aoga. Kua kautū ai e tau laliaga he matakau lakapī liki ha Niue ne kua fenoga atu ki Afelika Toga. Ko e matakau nei he tau fānau Niue ne kua nonofo atu ke he motu nā ko Australia, kua iloa mai kautū ha lautolu a feua, ko e 44 e ola, ka e nākai fai ola Afelika Toga. Ka kua fetoko fakamua ha lautolu mo e matakau nei, kua o ai 50 e ola ke he 22, kautū ai a Niue. Ono e ola ha Niue ka moua he tau fakaholoaga feua nei ha lautolu, ke holo hake e tuaga ha lautolu mai he 31 he lalolagi, ti kua amanaki ke fai hikiaga e tuaga he matakau lakapī liki ha Niue, he oti e pelē fetoko mo e kau ha Afelika Toga. Talahau ai e ha lautolu a tagata fakaako ko Brendan Perenara, mooli ko e mamao e tau ola ka e kitia, uka e tau feua, kakano ni ha ko e tau matakau ne fetoko i ai, pihia foki ni mo lautolu ne kua leveki atu ke he tau feua. Lafi ki ai, ha ha i ai falu a tau fānau ne kua pakia, ka e fakaaue ni ha kua mafola ha lautolu a tau feua. Mailoga foki e uka ke hohoko atu ke he motu ia, ha ko e tau fakaholoaga ti tupe ha lautolu, fuafua ai ko e 120,000 tālā ke fakatupe aki e matakau ke hoko atu. Amanaki ai a lautolu ke liliu atu ki Australia ke he matahiku he faahi tapu nei. Pihia e tau vala tala tutupu ne kua moua mai ke lata mo e afiafi nei, kia monuina e okioki faahi tapu ne hagaao atu ki ai. To liliu ni ke feleveia pehē nei foki ke he faahi tapu ka hau. Monuina e pō.